Muhammad Gebeto te ooget no dabbechina'ot Kaf Televizhiinee kocooche saate haaneena'on yechaa giddeton haaneena'ona tookkii ciiroch beddaach naggo geddemmo. Tamarshiit Siiftaan noona tookkii tunebot. And shiichi haanee qeeyooch no beshemmona. Kafi Guude Biltsiginne Paarti gaatte kooregechi taate shuunechi naayina'ochi keejje guude konferenso Boongi katamooch aagitem. Xoobooche qeejee gaattoona ikonoomi gaatte xeppe kocena'ochi 9 agene gabaatoo gidde qoppetoo tunemmona waammooche googee konje kaatto kotetem. Ebi konferensoon beqqimmona no shuunaayo Amanuel Hayile gutte gaatte xeppe koce yaabechina'ochi qooyiton qannayitem dabbootebon. Indittinoona hanaachi no geddeto keejjinne guude konferensoone. Ebi keejjinne guude konferensoochi inje dooddo tune giddes gutte mooyina'one. Ikkeno 9 agene tooce qoppo beete. Guttino shappiti xeppe koce kurena'on giddii, yawo naayina'ona boono kaache mushitun yoobeete. Ebi ajendena'on woy dundena'on xeppootun naa'i haateton. Hanaachi giddet riportoon ciinnimmona, andewich beddaa 9 agenooch no shuunet gaawe shuunena'o amone boone shaahi beeto? Wotta niirenaa boona beet shuuno amone bi shaahi beeto beeton. Gaawewon kone noo daamaache amo tuneti qoodooche aro noochi gaawetone beeba. Gin niirenaa boo ii beeton aabichetooche shaddiye kuppe naaboch giddii boona ii beet mooyone chaa ihaatiya bee no heecheto. Indittinoona yaameto coona yeshe'i beet kuppe ga'ono, niire ga'ono, bariya aano qoppet inno beete. Indittinoona gaawe kaattoona no ciinnet mooyina'ona mena'one. Naayina'owaan beet hee no tiimo. Paarti daggooch beet shappe mooyina'on tiijji ibiitemmoch boono geddi beet qiico. Harchooch dane'i boono tiijji beet gaawe gaawe mooyina'o. Ubba Biltsiginne Paartina yeshe'i beet mooyo. Deshenen ba beddaa shappe mooyina'o kuppemmooch boono geddi beet shalligo, boono geddi beet heeno. Gaawe mooyo tunon qoppeton. Ebin ciinnimmona ikkinnon anditi be echeti ajendoocha tuneba, niirenaa boone getteto. Amoochiye, balle kishon, in 9 agenoochi, no tooce aabe dooche, nooche gubbi no wotteto. Balle kisho tooce aano beddaa beetena, wossaneti hiwaasena'o, gubbi wottet innena'o beetete. Gubbi wottet inneta na'o beetete. Eboshin aabichi yechii noochi hamo? Eboshichi gubb wotte daacho qeejechi koce daachon gubbi deeyi beeti na'o tunet qoodooche, boonshi yechii hamo no qaawihe. Injoocha beet mooyina'o, shuunoocha beet mooyina'o, lemat turrufaato getena shuune bee shuunena'o beetete, and beekke beetina'o betele noochi xeppe kocoona shuune shuunena'o nooche wodde na'o waa'i beegit innena'o beetete. Ebin ubbe hiwaasoona tookki yechii hamo gaabba'i beetena wossaneti ikke awudde hiwaasena'o gubbecheto beete. Eboshi and beetina'ochi loo dabbii nooche ebi lemat turrufaato, maayon tadaaddoochen ii beet hinnoona yechii shuuno gaabbayi beet mo beddaa kotet kaattena'one beeto. Ebe daqqoona gaminoona teeno ihaateto Boonge katemoona yesha ii beet mooyo. Macco taato kotit kaatto gaawetone, Boonge katemo dicce googoona diichi boone noochone immi shalligoona tiibeet mooyo gaawetone. Tunebaan aree daggooch shappoona tiibeet shalligena'o beetete. Ebi shappoona beet shalligon macco tuniyan kaattoch biya maachemmoch dabbii wochii'i. Boongi diccoch, Boongi katemo bi eenoomon bi diccaachemmoch yechit mooyina'on and biishoch, areeriton tachoch hame beet mooyina'on. Kuppi yechii'i arooch beet iriton biisho qaayi ye and tuniyan kaattoona tiibeet shalligena'on amone. Addin kateme diccoona yeshe'i, containeroona yeshe'i tiit mooyina'o beetete. Tiibe doo aabine, aabichene bi tiyemmo? Ebi maccoona aay haatiita kotet kaattoona daqq daqqoona hambe deemmoyon. Gin andaro ba kote tiibeet shalligo amone shaayoochena. Kaate hiya udde saatoona container tiibe getaa taato kotite immo. Ebi maccon tiijji beet, tuniyan kaattoona tiijji beet mon. Ebon mooyina'on macco digenere, iberon digenere. Katemo diccemmo gaata, aabichireshe no diichemmo? Dico no katemoone sheeron quyeti noone, katemo diccemmoch no ubbiyoona qiico qaawihe. Immoyoona tiit gamini shalligena'on ikkoocha illooch, Boongi katemoon dooreba showe daqqoono tebaa kotet mooyina'on toococh no ubbiyoona qiico qaawihe. Naayittinoona andi showe daqqoona biltsiginnoona kotet mooyina'o gaagaawe mooyina beetete. Wotta shappe mooyina'o beegaat aabichite are mooyon no taachem? In showe kittinoona, diggittinoona yeshe beet mooyon no aabichite taate mooyon taachishe shalligon yeshiire, maccowaan tuniyan shalligena'o tiyaachemmoch no qicce mooyimmon, naayina'ot gaawe googe shalligo boono yechi xoobon. Gommooch kechii qolloona ashi kishe ciinoye iiqqo daggimmoton shuuno qaawimmo tunon Gimbiru beet Ufi katame mesale mekitamte beecho tunet aace miixechino Doono Galata Zamadkun gettitonem. Doono Galati aace miixeto boo tunetaana iiwe achechoo hakkimmon ubba shuuno boo hakkoono biritonem. Haanon dabbootebon. Aace miixiyo ikka badda halloona bara badda wotta gooroyo gubb bare barena beena'ona ashi bushishe toomoch shaggimmona ikkikkena'on qolloona ashi kisho ciinni be beeyemmoch barena'och wotta kuppittine malleto tune beekkemmoch tunihem. Hane bu kuppittine malleto tunetna'oche ikkeno Doono Galata Zamadkunine. Araashi iritanatoyi damboon wilcheree toommooch tunechi barbare shuuneena'on shuunee be bo kechi asheena'on qeejjibeet doono Galata Zamadkun aache miixiyo amoomi shuunon shuunooche bayaano tunon gettiyoonem. Gommooch kechi qolle be ashkishe ciinoye iqqo daggimmo wottoon shuunee shuunoona tabemon dabbiya beeteyoonem. Ebilla ebi shuunon ta kotteto yaggite biyoonalla araashi iritanatone, bi wulcheroon ta sha'eto. Wulcheree toommooche ta beeto. Ebi shuunon ta shuuneto. Gommooch kechi ashkishoo ciinni qeemoyeena. Shuunee qemo gaawa getooch. Giroona qolloonon kiino tuni boonani. Qoco tuni yaayoone getona. Ebichi hinnoonati yaqqa Hibret xuggooche ta beeto. Aaf Hibret xuggooche ta beeta. Ta bushiisho lachigginyoon kubra goggiiqqi buchichoon kemee masho aalletena gommo wokki biyana. Ebi shuuneen ta bushiishon, ta bushiisho indeen geddaqqana. Aroobe goorooch beeti dubbiyee qeejo. Katamee maazagaajoonaatoo echee echeere ta showoo imbootee waa echata. Yeeri boonoshichin baa ebi showena ebi kexinoon immi boonoshiyana. Ebichi waaqqa shuuno ta kotteto. Dubbiye taato geddit degoona guttawum araashirta mareenatooch ebi shuunooch bo giimoon gettibeet doono Galata Zamadkun barbaree daadde bechena'on, michiya fena'on, bunoon dakka yirooch tunem michi are buchichena'on qannayoona gachechooch giddeetoommooch bo danoon gettiyoonem. Ebiye beshe shuuneena'on shuunee be gachech kutooch shakkiyooch beqqim kutoona giibeet dego giishecha tunoon tiijjoona ebi taate moocho echetonem. Shuuna ta beeto daggoochooche ooge magge mooyo beete, magge mooyo geto amoone? Aaco ooge, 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 ooge irito taattune beeto. Aachi guddo. Aachi motoro beemmo gaata, aacon kiciiyem xaqqoona shuunee dihechee gande beeti gaata. Are raggoti aashee bushiisho deebi, aashee bushiisharo deebi geddito gaata, men aashee bushiishon dee baroo geddi dicho hakke. Are aacon degera wochiqqinooche dubiyaanon. Men buchichoo uchiye, haashooch bare aaco qayarehe getone. Ebi wodde mullo wodde shuuno shalligi beetena. Biyoona gubbita wotto. Ebicha ta deggimmo aalletena. Dubbiye taato tuneba. Guude taato tuneba. Woraafe taato giddeqita bi innito gaata. Ebiye beshe ooge shuuno shuuno hakkiyo. Dubbiye taato boqoodona ceeniyachon echitena shuunee beeton ubba shuunee beet kupphi asheeno tunon tiijjoona qaawetinoona dego giyaano echetetem. Ebiye gub dubbiye taato bo ga'ooch tunoona deggemmo tunon dubbiye inde qeejechino doono Tibibru Asaf gettetonem. Dubbiyoochi Uufi katamoochi beechi tuneti doono Galati yaawubboochi aache wee kaale irito beete. Ebi irito ni iritone gaataano. Bare ebi mulee aache qeppechi ashoye bashoone boshuune beeto. Ebich ashoye basho boshuune beeto amoone? Daadde bechoona, bunee buchicho, barbaree buchichon, gabinoona qannawona, wodde gamiyo danoone. Ebbo danee beeti dano bare ceeni aache qeppechi asho gaawe doo daamo qaayi, beteley gurmaasho ketone. Mulee aacho qeppo bee gaata, mulee iiqqo beetena, girecho tune'i, iritecho tune'i beeti shuunee mallo qechon, shalligee iritoona qechaani gurmaasho ketone gete. And boocho bo baatoona, boqelloona shuuraaro akkaachon. Letto ciinitoommo. Gin and hanaachi itto ciinitoommon boochi bechee buchicho, aache shichu meedaan bechee buchicho beete. Ebin illa ikkoon kettoona, 50 biroona kemboona, 10 biroon kemboona no shaalimmo gaata, hanaach ikke yooyooch baach am shaahe gijechino boototo gaata, bekki beetimmo beete ketone. Ebi boochon ubbi ashoona shahaano daamo qaayi beeti moone beeto. Ebich dabbimmooch boocho kuppheeti dego geddemmoonone bariti gaatoona. Doono Galati ashkisho ciinni bee mooye getona bo kottit shuunoona boonna bo kechi asheena'oye beshe'i bareena'och shuunee malloon halleetoommooch danahonem. Gaacooch hech beet baajeton ariyoona tate hinnoona yaabo qaawihe getona woraafe hilleeqejjechinona goye beere wulleno doono Maasresha Balach shalligichitone. Qabi hiro raadiyoonona televizhiine koco kichitaanon Taammirat Hayil giddeemmone. Harchiye xooboch dane wochon beshit woraafe hilleeqejjechinona goye beere wulleno doono Maasresha Balach gettitoommon gaacooch hech beet giisheche baajeton ariyoona gaawe hinnoona yaabo qaawihe itone. Shiicha bede gaawateena'on bariyoona baajeton yeshoona woxxon tatona yame'i yaabo eboommono shuunoona bekkem shaddon de'o qaawimmo tunono gettitone. Qiheena'on kocci kotiye hiinno taate faayinaanse qeejje sheerona yaaphe qeejje bo'etoommoch bekkebeet shuune shuuraare iriton harchiyo biichemmone itone. Woraafe faayinaansona ikonomi uumiye beere wulleno genne Wosenech Toomaas boqoodona woraafoch kupphe faayinaanse qeejje shafiroon shuunetoommoch heechiyoch yaaphe qeejjo qihe kociye shafiroona gaachitinon kupphiyoch gabeeti harchiyo tunon gettitone. Wulleno daakkona bo biriitocha gaanne qeejjona quye shafiroch gamini shallige shappeena'o beemon tiijjichi yaabechina'o taate faayinaanse qeejje shafiroon tatet kaattona boono yaabemmoch harchiyo ooge heenechone itone. Woraafoch kupphe taate faayinaanse shuune shafiroon yaggona faayinaanse sheeretoommoch bekkebeeti shuune shuuraare aayena'on ceechoch deggimmo tunono daakkona biriitone. Dabbimmocho faayinaanse shuune toommooch bekke beeti gaanne wonjoona dabe shuune shuuraarena'on tachooch yaabechina'och iiqqoon uumiye shuuno kuppheree dabbemmo tunoono gettitone. Gutte yeshe qemina'och icheemmi harchiyooch woraafe ogooge yaabechina'o, guude faayinaansoona ikonomi uumiye yaabe wullena'ona uumiye yame qoppechina'o qoode toommooch daneheete. Ministeerina'ochi mikkire kexo shashaykkinne kote injoona barbare mooshena'o toommooch ihaate'i maacoon bashite. Mikkire kexo shiichoona bi ihaateto maachi showe giixe qixee shafroon kupphiyooch giddet woraabbe toommooche. Tophiye Broodkaastooch danet qiyoon Anteneh Fiqaad giddeemmone. Industirina investimentooch qaawu beet maachi shaddoon deewooch, maachi giixe shuunooch giit gaannechina'on kupphiyoocha bekket shappena'on biishoona gattoona, shuuraare beetina'on kupphiye shafroon yaggoona tophiyecho tunoon gamichooch qannet woraabbo giddet. Mikkire kexo kashaani woraabbe toommooch bi ihaatetoy gub yeeyena'on tachoona macce mikkire kexooch bi giddemmooch ceene qaaroona kachite. Dabbiyoona mikkire kexo ihaateto federaale ibaariye shuune komishino immi beet gaacena'on qochi beet gaace gatiyoon maacooch giddet kashaani woraabbe toommooche. Komishino immi beet gaacena'on gamicho, gaacena'och xurittine daqqoon shaddo, gaachech macce iqqoon digenet hinnoona gaacoon imooch mikkire kexo kashaani woraabbe toommooch bi ihaatetoy gub Negaariti gaazexoona bi kachit decooche kotiye shuunooch bi heechemmooch ceene qaaroona kachite. Baroota mikkire kexo bi ihaateto iiwe poolisi toommooche. And shuune toommooch beet iiwe poolisi bechet 30 natina'och shaddo giyaanoon bi yago archine. Poolisi kachet gooroch beet ubbe macce haddo oogi bi daakko beshe betoona besheyaani biyena'o gamino showoona aagite daqqoona iiwe guudoona bekke beet shaddena'o, gatto xuritinoona ibare ciino beet gaacoon imoocha irtena'o bekke beetina'o tunoona, ebommono no showe ibaariyoona ikonomi dicoona tookki hamo hakkem iiwe poolisi beeyemmooch qaawi bi danoona kashaani poolisi qanni giddet. Mikkire kexo ebich toommooch bi ihaatetoy gub shuunooch bi heechemmooch ceene qaaroona kachite. Ciiroocha mikkire kexo bi ihaateto goye magge uumiye poolisi toommooche. Shuunooch beet goye poolisi dicci beet yeeyoona yeeyittine qaatoona tookki hamo hakke bi qayo, goye gatte dicooch tollo tunet shuunena'on shaddo qaawummo bi tuno, ebommono no showe dabbaa beet wodde gatte ikonomi shafroona tookki mashaamim poolisi qaawu beto bi tunoon gibenoonane. Eb tunaamoona goye gattoona bare ikonomi gattena'ona beshoon yeshiyo hakkimmo, halle gaannoon qoyoona kuxiyaanoon gaachooch hakkimmo, goye yeeyoona yeeyittinoon dicciyooch, ebommono magge koceena'och shaddo deewooch deggem kashaani poolisi qanni mikkire kexooch giddet. Mikkire kexo ihaatiyoona bi kachet gooroch kotiye shuunooch bi heechemmooch ceene qaaroona kachite. And maachi showe haane qiyooch no beshemmona. Gurmaasha qanne geenne 60 natti eenoona Argentina's giit wohaabe woye malle gaawuttine tophiyoon beshitan. Buenos Aires agiit wohaabe tophiyoona beshit ebi abukaatena hanikkechin malle gaawoona eenoon danim moyo aalloon etan. Shabaattooche keejje kaalloon sporti bi shuunoona mami gaawo bi mallo shocaano yageemmooch tuni tahitan taammen bayyan dabbimmomoon giddiimmone. Alejandra Rodriguez, a 60-year-old lawyer and journalist, achieved the title of Miss Universe Buenos Aires 2024 on April 21st at Corregidor Hotel in La Plata, surpassing over 30 other candidates. Haano shite itto achoon duppaawte, maacheena'ote ittoshi maacoono battiyaawte. 20na 30 natti eenooch beetiyani 60 natti baaye geenne shaahani Rodriguez gettiyaa beeti. Gurmaashe maache busheenoon tophiyoona basha'a bi dano barbare miidiyeena'on ibbaatiyooch geddite. Agetooch malle gaawo woy wahaabittine tophiyo faranjeenooch addoona 1958ooch bi kottimmona tophiyechinooch eeno 18ooche 28ooch baach tuniita yagite. Beshit natooch ebi duppe yagiti maacheetimmo Rodriguez mina'ocho kelloon qechite. 2024 Buenos Aires wahaabe tophiyoon ta beshoona oogicha emirit. Malle gaawittinooch eeno aalloone, ubbe maacheno tuniyaani gibbaatenoona keya kindenoon baqa qiyo qaawihe itan eb tophiyoon beshiti. Ando ebi biyache gaaroona eeno ubbini baati beeti Marisa Rodriguez shabaattooch keejje kaalli isporte shuunoona arooch arooch wochi maataanoon kegalloon baach bi maatoona yagoon bitiyawo ebin biin tuniyoono tiijjitan. Malle gaawuttino bineechi beet ebine gette beet gooro aalloone iya beet Rodriguez inde moyo bi achoona maacoonoon dufaanoon biin quyo shiimone iyacha, eb tophiyoon bi beshemmoocho tuniito kishe diqdiqe qayo tunoono gettetan. Rodriguez faranjeenooch addoona di 25ooch giyeemmi Genneyt Argentina tophiyoocho shiicha aqanna beeti tuno bireete. Notably, the Miss Universe organization eliminated the age requirement last year, a rule now enforced across all its national franchises. The Miss Universe Argentina finale is scheduled for May 25th. Oogatina'o na shuchchetino dabbechina'o tanaachich chaano giddata haane qihina'o dabbi bicha gitina'o shaaheete. Haneena'on yaboona ciirooch beddaach nooga geddeto. Tamaar Shet Seftane choono qannoone yagooch geddemmooch. Oogatina'o tallone digge gooro tunaaba.